कहो अम्मा। का बहिनी? कौनो तोहे दिक्कत होय, हाथ गोड़ फाटत रहत, हमें बताए देवा करा, जानो। और जैसे कमजोरी उमजोरी महसूस होए, तो कुछ भी दिक्कत होए, हमें बताए देवा करा। हम तोहे मैंगो उंगो के जूस, अनारे के जूस, संतरा के जूस कुल लगवाए देबे। चला बहिनी, हम तो इहे सोचत है, ये देवरान जेठान प्रेम से रहतू, हंस बोल के आपन करतू खातू, तो हम देखित तो हमहू खुश रही। वाह रे अम्मा वाह! बड़ा बूढ़ा, 5 साल हमहू का होई गए, लेकिन इतना प्यार हमरे साथे कबो ना बरसाइन। आज हो देखा कली बरसत बा, कली। पतिरकी पाए हइन ना नगिनिया, मोटकी के, पतिरकी के इतना फूल चुआवत हइन, हरदम लगे लगे दबकाए बाटी। तोहार सब पटरी ने हम तोर के बहाई देत, हमार नाम मीरू ना है, तू का जाने रहो? बूढ़ा देखा, बूढ़ा गोरकी चमड़ी देख ले हैं, बहक गए हैं। हम जाब बिहान बहिनिया रे। हाँ, अम्मा। हमरे बहिनिया के बिटिया के बिहान देखाही आवत हन। अच्छा। बहिनिया हमार बोलाए हमें। हाँ, चली तनकी कपड़ा उपड़ा धई लेई। रहै दे, जाते हम रख देबे। नाही बहिनी, तू जिन रखा, हम धई लेत हई, अपन जान समझ के, हमें कौन हलुकार बा, कौन पहिरब, कौन न पहिरब। हाँ, चलो बताए दे, रख देई। हम चलत हई रख लेबे, तू जिन परेशान हुआ। हाँ, चलो ठीक अम्मा। हाँ, छोड़ा छोड़ा, चली। चला। हाली हाली कहे कपड़वा धइले, कुल देखत है साड़िया के तहा बिगड़ गया। हमरे बहिनी के बिटिया के इतना दिन से बहनोई हमार लड़किया खोजत रहन, कैसो कैसो मिला बाटे है, इतने अल्लाह कोकर बिटिया बाटे, हमें बोलाए बाटे, हम जाब। का बहिनी? हले हे, हमार वाला बैगवा ले ले अम्मा, साड़ी ओड़ी रख दे। सही कहत हऊ बहिनी, बहुत निक बाटू। हाँ, ई बैगवा हम लेके आए। हाँ, ई बैगवा लेके आए रहे, बड़ा पुरान बाटे, जना निक के लेके आई गयो। भर दो, हम भर दा। जे देखे कहे बहुत अच्छा बैग लेके आए हैं। हाँ, हाँ। काट कहा तू, हमारी आपन वाली सड़िया दे दे। अम्मा हो। का? देखा हमरे बुखार बाटे, आज हमार बन्ने देहिया वहिया पिरात बा। हाँ, बुखार त बा। कैसन दुलहिन, का ई कुल रखात, कथई नैहरे जमाई का? हाँ दीदी। तू नैहरे जाबो? एन जइहे। ओ नैहरे न जाई, हम जाब। हम जात हई बहिनिया के हमरे ना, बिहान बरिच्छा हुए है। ओकर शादिये परे। हरदम त अम्मा तू अकेले धई ओई लेत रहू, अब कैसे ने है धरा? अब जानत हऊ हो, जब दू दू पतोह हमरे होई गई, त जई धई देते। हमहीं से बताई देहो, त धई देहे होई, छोटकी दुल्हनिया झूठे परेशान होत बा। नाही, परेशान नाही होई गइन, जैसे हम धरत रहे देखिन, त दौड़ी बैगवा लेके आइन, कहिन, "मम्मी, उ बैगवा ना निक बा, यही बैगवा में धई दे", आपन धई देहिन तनक्या। चलो ठीक, ले जाई, हम रख देई क्या? रहा दीदी, बैगवा ले जाए के रख दे, अब हम रख देबे, जानू, तू बैठा। अरे, एकत हम जानते हई, तू फरहर हऊ, रख देबू, हमरो त कुछ फर्ज होत है। नाही दीदी, बड़ी बड़कवा हो, तू बैठा, हम कुल खुदे कई लेबे। हाँ, दौड़ दौड़ खुदे कई लेबे। हाँ। ओ अम्मा। का हो? जाबू का के यात्रा, हला हमार लकिटिया पहिन लेतू, नहीं सब कहे के बिना लकिटिया छोड़ के लाकिट पहिन के आए हैं। नाही बहिनी, नाही, निकारा उकारा जिन। तू कह दूत, हम जान ला पहिन ले है। नाही अम्मा, पहिन ले ला, अंगूठी पहिन ले, चूड़ी पहिन ले, पुरान होई गई चूड़िया ना सब। अरे पुरनिया के एतना काफी बा, ई लकिटिया हमार कम बा का? इतना हमें भरे के बा। हैं? हाँ। अरे पहिन ले तू ला, पायल पहिन ले तनी जबर उबर। नाही, नाही। हैं? नाही, हम पायल पहिरे है ना, इतना त पुरनिया के लेहे कुल बहुत सही बा। हैं? हाँ। ते का के सड़िया नहीं दे दे, लेहे जा तू। ए कम नहीं बे का, तोहार सबको जन ओजन साड़ी इतना के दिन पहिरे। समावत जात रहे, हमार अम्मा कभू पहिनबे ना किहिन, तोहार पहिनी है। हाँ। अम्मा, सबेरे में जाबू, ले जाई तोहार बैग ई बरंदवा में टांग देई, जौने सबेरे में पाई जा। ले जा बहिनी, ले जा। अम्मा, हम ले जाए दीदी, तो ले जाते ही हम। जिंदगी भर हम धरत रहे, अब तू कहत हऊ, अच्छा छोट हऊ, ले जा, तुहई धई दे। ले जात है, धई देब हम ही। तू कहाँ जाबू, अबे नई, नाही। नाही दीदी, त ले ही जाए। नाही, तू पता ना पाइबू। हाँ। एहर ओहर कतौ धई देबू, अबे नई नवेली दुलहिन, तू का जान पावा। चला ठीक हो दीदी। पतोहिए हमार बहुत सही हइन, धोती कपड़ा कतौ जाए लागे, हमें खूब तैयार करत हइन। चला अम्मा, तब काकी असरे तैयारी वारी कई दे, खाना पीना बनाए दे, खाए पी तब जा। हाँ, चला। चला। चला बहिन। चलत हई ने, बूढ़ा के साड़ी निकार के और छोटकी के सूटकेसे में धरब, तब दुनू जनी के राज ना, जौन खूब पटरी बे, ऐसन मुंडा भिलाइब, ऐसन मुंडा भिलाइब, छोटका गोरका पतरका के ना बूढ़ा भुलाए जइहीं, सपने में खियाल न करिहीं, ऐसन हम गेम खेलब। दुनू जनी में बड़ी पटरी बाटे। ले, ना तोहार से हम पटरी तोड़ देत, का कहे रहो? आवत त नाई बुढ़िया? नहीं, एक्को जनी नाई आवत हैं। अब बूढ़ा, बूढ़ा जाओ निकियार, तू पहिनी तब तोहरे समझ में आए। एक खरा है दे। का जाने कैसे एकर सूटकेसवा बंद होत है, छोटकी दुल्हनिया के नकासेदार सूटकेस खरीदे बा। लगावा बहिनी, जल्दी जाई, हटा। टिकवा दे दी अम्मा। हाँ, टिकवा देवाई गे, हमार बैगिया लियावा, हम जाई, अबेर होत। चला। जल्दी जा, लेके आवा। बैठी रहा, लेके आवत है। फट से लेके आवा, 3 घंटा जिन लगावा। अइबे नाई करत हैं जल्दी से। दुल्हन आवा जल्दी। आई गे अम्मा। लस भाई। अबेरे में अबेर करत जात हऊ, दन्न से नाई की दे। भाड़ा किरावा निकाल ले हाथे में। नाई हुई जाब गाड़ी घोड़ा में दन्न से हेरब तो कुछ गिर पड़ जाए। का हो बहिनी? अम्मा। तीन साड़ी धरे रहे। तीन साड़ी धरे रहो? हाँ, तीन साड़ी धरे। कैसन दुइये सड़िया बा हमार? हाँ अम्मा, तीन से बार दुइये तो बाटे। अब बड़को जनी ले गे रहे, इन्हों से पूछा। हे बड़की दुलहिन। बुलाऊ का अम्मा? हाँ, बोलाए है। का हम करे? अपने बैगिया में तीन ठो साड़ी धरे रहे। जइसे भरे रहू, वइसे तो हम लइ जाइके धरे। हम तोहार साड़ी देखत है, उल्टत पुल्टत है क्या? अब का करी? तीन साड़ी धरे रहे, हमार जाए के बेला भई, अब इन नौटंकी फान देत गइन। हम कहे जल्दी से चली जाई, ई तो छोटकी बैगिया हेरइ लागे, कहे केरावा भाड़ा निकाल ले। ए अम्मा, आय? ऐसन जौने मन कहा तू ही बोलत हउ, तोहसे हमार कौनो दुश्मनी का, का नौटंकी फान देत गई, नहीं का बोलत हउ? सड़िए, सड़िए रटे हउ, एक तो मन नहीं मूड़ फाटत सोई रहे, हम सोची का चिल्लात हउ, चली आए। चिल्लात यही रहे, हम कहे सड़िए हमार का भई, हम जात काऊ पहिरे तो जना देख ले। आए, धरे रहू कि सड़िए के भुलात नाहीं हउ? हम याद रखे रहे, हम याद रखे रहे, तीन साड़ी रही। तोहू लागत उड़न बजी पे रहत हऊ, दिन भर वीडियो कॉलिंग बतियाऊ भतारे से, और इनके खियाल ही नहीं रहत बुढ़ाई दाईं हम का करत हई। हरदम देख के जरते सुलगत रहत ही। नौटंकी जिन करत जा, अब जाइक बेला भई बाटई है, हमार साड़ी जहाँ होए लियाए के दे देत जा। अरे हम का जानी तोहार साड़ी। सजत हऊ 2 दिन पहिले में, सबई तक साड़ी ही नहीं तोहार सेट भई। रहे दा अम्मा, जात है हम आपन वाली लाइके दे देबे। तू आपन का लिया के दे देबू? चला द, अच्छा आपन, चला द। चला जल्दी द, हम जाई। चला। द बहिनी, तू सबही ना जाए के बेला होत नौटंकी फान देबू। कवन लेबू, ललकी लेबू? अरे बहिनी, तोहार का ले लेबे? देखा हे या हमार सड़िया धरी बे या। अरे अम्मा, एम्मा कैसे चला आयस? एम्मा कैसे चला आई? चोरवाइ के धइ के नौटंकी फाने हऊ। अरे अम्मा, हम ना चोराए हई। तू ना चोराए, हम तोहरे ऊपर बड़ा विश्वास करत रहे, लेकिन तू ऐसन घाती बाटू। अब हम तोहे कहबै का करी, हम ऐसन ना जानत रहे तू चोटिन बाटू, बल्कि तोहसे नीक हमार बड़किया ही बा सोने के। इतना तोहरे अंदर छल कपट बा, बंद कर, हटावा अपन, लेके जा। अरे अम्मा, हमार बैग दा, हम जाई। जा, नाटक फाने हउ। कइसे हमरे साथे होइ ग भगवान। लागत बाटे ओनही हमार दीदी लाइके धरेस का। उहे कुल कला उही के बाटे। हमार और हमरे अम्मा के बतियाए में ना देख सकत हइन। हमने के जर खोदत, हरदम देख के जरते सुलगत रहत हइन, देखी त टुपुक परत हइन हर हर बीचे में। पता न का देख के जर सुलगत हइन। आज भिड़ाई दिहिन, का करी अब बतावा, अम्मा रिसियाई गइन, कैसे मनाई उनका हम। चलत है देखी, मनाइत है, मानत हिन कि ना हमसे। बतावा, कतौ जाए लागे त इन्हन नौटंकी फान दे ही। साड़ी चोराइ चोराइ धइ लिहिन है। अरे अम्मा। का भय? कैसन बहुत तेज दनकी बाटू बैठे? का दनकी बाटी? दनकत हऊ, कैसन नैहर नैहर करत हऊ? अम्मा, गलती, हम ना रखे रहे अम्मा, हम का किए, पता न कैसे सड़िया ओमें चली आए। अच्छा, हमसे बनौरी जिन बनवा, जा हटा। ई का बात है अम्मा, कैसन गलती ओलती मानत हइन? जाबू, हटबू? अरे अम्मा, गलती होई गई हमसे। काऊ बताई बहिनी, सबेरे हम कहे चली जाबे, हमार सड़िये चोराइ के धइ लिहेस। तोहे साड़िये क कमी लाग रहे, कहो ई का तू फाने हो, कैसन अम्मा के साड़ी निकाल लेत हउ? तोहे साड़ी क कमी रहे बताए होतू तो तोहरे बड़कू से पचासन साड़ी मंगाए देहे होइत रानी। हम ना रखे रहे दीदी, पता न कैसे आई ओमें सड़िया मोरे पेट अरे, सड़िये के हाथ गोड़ होई गए तोहरे पेटी बक्से मन न सोचे लगे। और तू अम्मा इनके ऊपर खूब लइके कूदत रहो, "छोटकी, छोटकी, नागिन, नागिन, अच्छी, बड़ी अच्छी, बेस, बस।" खूब लइके कूदत रहो, पूरी पोएस ना। चुप रहा बहिनी, हम तोहई के जाना, इन्हें तो हम बहुत नीक जानत रहे, लेकिन अब ना नीक है। अरे, खाली सकल से नीक हइन, अंदर अंदर एकदम भरी बाटी। तू देखे रहू हमें चोरावत सड़िया? अरे तू धरे ना रहो तो गा कैसे तोहरे पेटी में? देखत है तू बहुत बोलत हऊ, हमरे देखत रहू का सड़िया रखत के? तोहार भला होय, तोहरे लाज नाहीं सड़िया तो लागत। तू लइ गे रहू। हाँ, हम लइके रहे, रखे भी ना। अरे, हम तो लइके रखे, खूंटी में टांगे रहे। हम का जानी कई साड़ी एम्मे धरी, कई ना, सजावत तू रहू बूढ़ा के। सजावत रहत का, तोही तब देख के आग होत रहा ना। हमें कैसन देख के आग होए? तोहार सास हइन, हमार नाई हइन, हम काहे देख के जरी? काहे रखे हो? तू रखत रहू लइ जाए के, तोही चोरावत रहू ना। जे ऐसे कहे, हमार दुश्मन मर जाए, हम का करे ऐसे कही? अच्छा, चुप रहा, भगवान करे, बोला जिन, जे चोराया, जाए दा। ओकर हाथ गोड़ जर जाए। भगवान करे जे इहे कुल सोचे बिचारे, ओकर आँख कच्चा। अरे बहिनी, अरे बहिनी, जातइ झंझट एनहन फानिन, एकदम साड़ी चोराइ लेन, जा अब का खड़ी हो। अम्मा, ई बतावा, इतना दिन से हम तोहरे साथे आवत जात है, कभू एक लोहे के मुनरी हर हर भई कभू? नाही बहिनी, तू नीक हऊ। ये तो चोट्टिन है, इन्हें नीक जानत रहे, तू नीक हऊ। तोहई हमार धरे करे ले आए बाटू परोसे हम। साग सब्जी तक हम ना एहर ओहर दे जाइत, हमें कैसे कहि देत हइन? नाही, नाही। इतना दिन तक तोहार सेवा करत रहे, कभो कुछ ना चुराए, तोहार चुराई लेहे हम। सेवा करत रहिन, ऊपर ऊपर सेवा करत हइन, अंदर अंदर घात करत हइन। सड़िए लगे रहे, हम का जानी के हमरे बैग में रख देस। अच्छा बस करा, अब रहइ दे सफाई दे की। काहे बस करी? जब ना चुराए है तो काहे ना बोली? हट के चलिए जाउ हमरे लगे से। हम तोहरे बहुत भरोसा के रहे, हम तोहे बहुत निक समझत रहे, लेकिन इतनी बड़ी घात हमरे संगे तू करत हऊ, तू हटा, तू जा। तू तो बड़ी निक हऊ बहिनी, तोहई हमार मलकियाना करइ ले आए हऊ, तू हमही, तोहई हमार बुढ़ौतिया पार करबू। जाए दे, उ चोट्टिन होइ गई, अब उसे हम कुछ वास्ता न रखब। अरे राम रे राम, पतोह रही, हम तो कहे दुनो जनी कायदे से करिहीं, खइहीं, कायदे से रहिहीं। जाए दे। अरे अम्मा, तू बिल्कुल टेंशन जिन ले, जब तक जीबू तब तक तोहर सेवा करब, देखइ वाले जरत रहि जइहीं इतना सेवा करब। बहुत छोटकी के मिलाए रहिन, लगाए कैची ने, ला पटरी जमाइ के गोड़ मींजवावत रहिन बुढ़ना, हरदम छोटकी छोटकी ले कुड़ी रहिन। अरे माई, इतना सर्दी धै लिहस, गए बहिनी औरे का पानी बदला, हमार मूड़ पिरात, सर्दी पकड़ लेहस। हाँ। हे बड़की दुलहिन, बड़की दुलहिन। का है अम्मा? अरे बहिनी, तई सुना, जाइ के एक कप चाय बनाइ के हमें द ता, बहुत मूड़ पिरात, सर्दी धरे बा। अरे अम्मा, तू भले चली आऊ, रहू नाहीं ने, जैसे घर दुआर सून सून भा रहा, केहू बुलावइ बोलइ वाला नाहीं रहा। केस तरी है, रची दुलहिन दुलहिन करत हू, नीक लागत। हाँ बहिनी, हाँ, जा, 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 चहिया बनइ के लेके आवा। काली चाय लेबू? हाँ, हाँ। अम्मा, तू इहाँ खसको जिन, हम गए के आए, ज्यों गए त्यों आए, तोहे चाय ले 5 मिनट लागे, बस। लइके आवा बहिनी, हम यहीं बैठी है, हम कतौ न जाब, हमार तबीयत खराब बा, कहाँ जाब? का हो दुलहिन, का करत हो? फोन चलावत रहे दीदी, कौनो काम? हाँ, जा तू अम्मा क तनिके चाय बनाई रहतू, हमार गोड़ हाथ बहुत फाटत, हिम्मत नाई लेत बा। हाँ, वही दिन त अम्मा झगड़ा कइ ले रहिन हमसे, बनाए त पीहें? अरे काहे ना पीहें, सास पतोह म केकरे घरे ना झगड़ा होता? जहाँ मनई रही हुआँ झगड़ा होबइ करे, बात गठियाए हऊ। न पिए तब हमरे हाथे चाय कहिए कि अरे तू जा बनावा, केस न पीही, हम है ने। मनावे के कोशिश करे के चाहे कि एकदम अम्मा दाना गइन तो पीछे रह लागू। उठा जा। तब ऐसन बोले, तब जात है दीदी, तब बनवे। हाँ, जा बनावा। पीहें तब चहिया? अरे काहे ना पीहें, तू जाबू। चलो ठीक बा, जात है। दिन रात बूढ़ा के त हम देख के जरत हई, हम सुलगत हई, बड़ी पटरी रही, इन्हें खटाए, चाय हम पियाए, इन्हें चली हम बनइ के चाय पियाए बुढ़ना के। चली अम्मा क चहिया रही कि देखी अम्मा पियत हिन कि ना। अरे, च दुधवा रखे है, बहि जाए। जना गऊ माई त्या, आज हम ना इनके चाहे म पानी मिलाइ देब। अब पियावई अम्मा के बड़की चाय, बढ़िया ही। अब पता लागे कैसन जेठान हम मिली है, अब तू जनबू, अब तू याद करबू कैसन पाले जेठान परत हिन। नीक बनत हिन, अम्मा के चाय पियावा, अम्मा बढ़िया स्वादिष्ट पीहें बुढ़ना। ला अम्मा, चाय पी लो। अरे बहिनी, मूड़ पिरात बा, बैठा। हाँ। ई चाह बनाए हऊ, पानी? तोहई के कहि देहे चाह बनावई के? तोहई त मने कहे रहे ना चोट्टिनियो कि हमें तू चाह जिन देहू, तू हमें खाना जिन देहू, तोहार छुआ खाना खाए के, तोहार छुआ चाह के पिए? हला लेके जा, पानी लेके आई हो, चाय? अम्मा, चाय बनाए है। कौन केथा लाए चाय बा? ई तो निरगा पानी जनाता। कहो अम्मा, हम टेस्ट कइ लइके आए, कइसे तू कहा तू पानी बाटइ? हम तो तोहसे बन्ने परेशान है। हम कहे रहे है ना कि तू जिन हमें खाना देहू, जिन हमें तू चाह देहू, तोहर छुआ हम खाब पियब ना, लेकिन तबउ तू हमें लेके चाह चली आऊ बनाइ के। चाह लेके आऊ कि हमें जहर लेके आऊ, पियब ना। अरे अम्मा, चेक कइ तब लइके आए हैं, तब तोहइ देहे हैं। ई त जान परत बा कि कच्ची पक्की चाय बा। इमे आधा पानी, आधा चाय। जा हट के जा ना, ऐसे चाय पियइबू, हम तो मरि जाब। मरे के लागे है, उहक मर जाए। तू बुढ़ना औरो देख के जरा सुलगत हो। अरे राम, इन्हें हमें सोचत हन कि निक न होए। अरे माई रे। हे भगवान, इतना हम दिमाग लगाइन आवत है, लेकिन हमरे देवरानी में, हमरे ससुई में झगड़ा में भिड़ भिड़ रहि जात बा। ऐसन दिमाग मन कहत लगाइ ने, अबकी झगड़ा करइ त इहे सोने बिदाई कइ देइ, नैहरन भगाइ देइ, चाहे जहाँ मन कहइ तहाँ जाइ। दिमाग और लगाए हम, इन्हें तो हम भगाए छोड़ब नगिनियो के। ए दुलहिन, बड़की दुलहिन। का अम्मा? इहाँ आवा बहिनी। हे, ई सड़िया हमार सिकुड़ गई रही तनिका, ले जातू परेस कइ देतू। अब जमाना म के सिकुड़ी साड़ी पहिनत है, नई खरीदत है। अरे तनिका परेस कइ दे, होइ जाए काम लाए। बारात पहुँचइबू का केहू के? आ देखा, एनहु कुल कपड़ा प्रेस करे के बाटे। निनका तो निनका ही बाटे, एनहु लड़िका लाग रहत हैं। सबकर घरो भर काम करा, फिर ओकरे बाद। आय, आय, हे दुलहिन। हाँ दीदी। आय, बैठा। अरे दुलहिन, बहुत हमार करिहाँव पिरात है। हाँ। अम्मा बुढ़ाई दाईं परेस वाली साड़ी हेरत हईन। तनिके हेनकर साड़ी परेस कइ द बुढ़ना के त। अच्छा, अच्छा, आय। दीदी, करा फिर, रुकी रहा बच्चो। आय बहिनी, करा, बैठत है। हे दुलहिन। हाँ दीदी। लड़िका बच्चा के देर में करतू, करतू, कतहूँ बुढ़िया जाए लागत, पहिले हिन के। अच्छा, रुका, करत है। तू तो बहिनी फरहर हऊ, झट से कइ लेथू, हमरे ते एक एक दुखइ पकड़े बाटे। रुका, करत है। अरिया, अरिया तनिया बढ़िया से की हो, चुंगुरवा छूट जाए। जब अम्मा के चुंगुरिया, तब अम्मा साड़ी देथिन। हाँ, हमरे करहिन नाहीं आवत निक, बेकार का भौकाल कइ देत हुए परच गई हइन। ए दुलहिन, हरियन तो कइ भउ होए, चरिये कोर अउर मार ता। रुका दीदी, मारत है। हे दुलहिन, कइ भउ, देखा तोहर लड़िकवा कैसन चिल्लात बाटे। अरे छते पे चढ़ि जाए, बहुत उत्पाती बा। चलत हई, हम बूढ़ा के साड़ी जराए देबै, नाम होइ छोटका परेस करत रहें, तब सही रहे। तेज कइ देइत, कॉटन पे लगाइ हेकर। तेज करी। कहे 5 मिनट में सड़िया परेस कइके लइके आई जा, पता न का करत हइन, अबहिं तक लइके लौटिन ना। चली देखी का करत हइन। जरतउ नाई जल्दी से बा। अरे अरे अरे, कैसा? अरे बहिनी, ई कैसन, सड़िया हमरे, अरे हमरी माई, अम्मा तो सड़िया जर गई। आ देखा, कैसन हम परसो हमरे सड़िया अरे अम्मा, का हमर कपरवा बरबरात हौ, छोटकी परेस करत बा कि हम। सड़िया पे देखत हई, तोहईं धई के हथवा देखे, तोहार इही पे रगड़त रहो। अरे, हम नाय रगड़त हई, हम ध्यान ही नाय देहे। अरे अम्मा, ई सड़िया हम परेस करत रहे, कैसे नाय जराय दिहिन? अब्बे हमरे तोहरेम झगड़ा ये लगौतीन। अरे हमारी माई, तब रोज हम नहीं कही जरिया खोदे रहत रही ना। बहुत बोला जात बाटू, जरिये खोदे जात रहे। परेस तू करत हऊ, काहे हम जराय दे, मर करिया पिरात बा। ज्यादा टौटियाऊ मत जानू। नाहीं त का कइ लेबू हमार? काहे ना कइ ले, तू हमरे दुनो जनी झगड़ा लगावत हू सास पतोही में। देखत हऊ अम्मा, कैसे बोलत हईं? ज्यादा बोलू जिन, आजे तोहर चाल हम पढ़े है। तू कतनी चालबाज बाटू, कुल कांड कई के छोटकी के ठोकत हू कि छोटकी कइने आस, छोटकी कइने आस। रोज झगड़ा लगावत रहे, हम ना जानत रहे। जे ऐसन करे ने, ओकर पूत भतार मर जाए, हम का करे करी? तनकी बैठे देख लू त कहत हऊ हम जराए है। हम तो खुदे कहनत कूथत है, अपने बिपत से परेशान बाटी, और दुनू जनी एक होई गया हुआ। देखा या, देखा या, अब तोहरे जिम्मे ये ठोकिन ना, देखा। तू देखत रहू कि ना इनका, इनका देखत रहू। अरे अरे अरे, छोटकी पगलान है का रे? देखा। तोही जराऊ, ठीक है ना, हम तो चली गए रहे। आय, अरे माई रे। ए, बुढ़िया भी टिहनी भाई, मारत बा माई। मार, मार, मार। तो ना, आय। वैसे ना। इनकर बहुत मन बढ़ा। इनकर बहुत बहुत मन बढ़ा, बहुत। बहुत है। आय, आय, आय। बहुत मन बढ़ा बटे। जराई ना, हमरे अम्मा में झगड़ा लगावत हौ तू। मारब लतवा मुंह फाड़ जाए, हम का करे तोरे अम्मा में झगड़ा लगाए? नाहीं, लतवा तू मरबू। हमरे ऊपर ना विश्वास रहा, कान परेस कइले जोड़ाई ले, नागिन भई हौ, डसत हौ दुनो जनी आई के। पीठ मार कट गई। पीठ न कटे जब ऐसे आग बोइबू ते। हे नगिनिया, बोलो जिन। हाँ, कल उठाओ, नगिनिया नगिनिया, जब देखा तब नगिनिया करत ही। मर जा तू तो पागल। घर ई न चलै दे। इतना चालबाज मेहरारू बा, ई घर चलहिन दे। जब देखा, कतौ चाही में। जितना तोहार इज्जत करित ना, उतना तू अंगार दर रहे हऊ। हमें लागत ना, जब हमार सड़िया हेरान रही है, तू कहो हम ना जानित, यही चाल रही। हाँ अम्मा, सही कहत हऊ। यही हमार साड़ी निकाल के अपन तोहरे अटैची में धरे रही। जब देखा तब तू हमें घौघियात रहू, हम कहे भगवान हम करही ना है, तबत कहे जे चोरा अच्छा, बस करा, बस करा, बड़ी निक बनत हऊ। हम धरे रहे, कौन सबूत बा हम धरे है? सुनो, ना सुनो। देखान। आजे त पकड़ानू है। अबहें ऊ परेस कइ के हट गई। अबहें चाउर बिने के दे दे, तोहार आँख फूट जाए, कहबू चाउरो नहीं बिन पाए। औ पर पकड़ानू पकड़ानू रटे हऊ कब्बै से। काहे ना कहा, देखत है साड़ी परेस धई के फुल कई के रखे हऊ, अब जर जाए, बर जाए। हम फुल के रखे हन, हम तो ना बैठ के कहनत रहे, हम तो रहे। लड़के उतारे करे छते पर से। लड़के उतारे गए यहीं। हे अम्मा, जौन ओइ दिनवा चहिये तोहे देहे रहे, लागत इन पानी उहिम डाल देहे रहे, जौन अरे, तोहरे कहाँ से पानी? नैहर में सहूर सिखे ना रहे, पानी मिलाई देहे है। अच्छा, हम चीख के लेके आ रहे, तोहरी के ना, ना हुआ है, ठीक है ना, मोरे सहुर गुन बा, तोहरी ना है। बनवा करत हिन, चीखा करत हिन, फूहर। काहे ना चीखी? फुहरा, ऐसे ससुरे में कई जात है? सुनो सहुर, सुन ला। सुने तो सुने, कुल तो ओकर तो कतौ ना गलती पावत रहे। ओइ दिन अटैचिया में ना, तू चालबाजी केहे रहू ओके खाली फसावइ बिना। तोहार हम चाल कुल पढ़ ले। कितनी तू काल बाटू। मारा अम्मा, मारा इनका। कहा तू झटक कर के धई के हे बूढ़ा, मेरे गत के नहीं आई। ए, बहुत तू मारत हऊ। डव से धोइत है, मारब एक लात बताई देत है, शैम्पू हमहू क्लिनिक प्लस धोइत है। ये देखा है, या लगावत है। लीचड़ लगावत है। तत के लगावत है, साहू के था, खाली झगड़ा लगावत। जरबै करबो, जरबै। तोहर जिंदगी खाली चली जाए। लिपस्टिक लगा ले, घूमे चली जाए। कान चाट ले तू लगाए है ते। काहे चाटी? गन्हौरा। फुहर का तब। हमहू तो लतियाए, हमहू लतियाए, हमहू लतियाए। ओ देखा।